Mak adeh mani o, mani nyemanyem o, de mani mareak uku. Nien kemadeak asai kan baik selamo yo uku. Bertaun-taun baik ba, jano kuang mei ku nlei ne, jano gen nlei ne. Kuang bioa ku nlei, adak kupi tiga sem lei, teko arak silai sem lei memak ku. Tapi uku nien ah. Coa ku lak kemleak. Seumur idup yo coa ku lak kemleak mani e ah. Nyemanyem e. Awok titik temerak. Teko de bajau ne. Blang bling blang bling awei biduan kebilai paneu. Selamo gigit ne nyanyi pala dah. Amen nak panggung si bae keleak ku dah. Gigit ne dah. Coa tu mde nyanyi, angek milo mioi tu umeak tu senarak kacau tu nelu ne. Meluk ne pakai peluk pelitang o. Moga meluk kacau umeak keme, kata ku cablang mik o ne. Saingo ne uku ne biduan ne, si do asai ne biduan ne, melengok si panggung sampai patiak papen o. Ba ndak tun. Gen uleak ne, coa si joget de beburau, mani de beburau. Amen tun joget ba aturan sesuai dengan ha, ha, awei o, awei o. Dio coa. Cekam joi milo mioi. Emang ha ni burau saro kuat ne dai geburau pak lot de keleak kuah. Coa ku masa igai kecek ne ya. Silo ge mareak uku. Baik kan ne. Lewin ku nadeak ku baik ko baik-baik, tapi kenyataan ne amen nak matai tun madeak ku kidek. Mak si nak muka ku de bae ne. Saingo ne nujai ku bae dah. Bae bajau ne saingo ne si biak bangga. Ba orang meli korak silai gulo kupi tetep gen lewin bae ne mok. Oi. Nubo ku teko nadeak ku. Ku kuat cakai caci dak ku nutang ku lah. Teko cigai ku tinget utang, nadeak ku emang sengajo ko awei o model ne. Uku coa ketemau si nak imo di, uku mai limo. Lalu ko mareak uku bia? Lah nak yo mamang ha keleak ba dio wa. Si ko yo jano gen penciuman nu, penciuman dolo unu o nadeak nu barusan o. Jano gen, jano gen do o? Jano gen tumbuh-tumbuhan o? Bi an ku mesoa ko sekunding. Lah gulam sa uku kulo. Ko bang agmu uku kan? Lah coa uku mungak, uku madeak kenyataan ne, uku curhat ngen atei, ngen tebo yo uku curhat, ngen buan uku curhat kute. Amen ade tun liwet dah, arak kecok liwet, jano gen mange liwet, curhat ku nak nadeak uku madeak arah. Uku lebiak baik kuat ngen mange, kunai kuat ngen tun model ko yo. Ko mange. Sik bela pane bling-bling ne, jano gen model. Sejenis mange si ko. Ha sejenis benatang, sejenis kuyuk. Tapi coa si baik ne kuyuk, nlei upan telau menit, mo telau menit, temlei upan, telau taun si tinget. Mo tongan nu coa. Dan kebaikan nak didik gak bagi tuan. Lah nak amen kebaikan nu ko ba. Coa balas budi. Baik ko ang, coa kemadeak ah. Amen keta ko gak mungat uku ba. Ha? Ngek meyuak ko ngapi kemadeak? Bujak ku nyanyi tatir da panggung dio. Kemadeak uku. Lah tuan S M nyanyi sanam kemadeak uku. Yo keleak ku suaro coa si masuk, tu nak sejalan ngen musik o. Musik memini salah lah, musik memini, sado ko mencak genan nyanyi, jibeak de nyanyi beblok nyanyi e. Abu baklok kuah. Lah si tuan kemadeak ngen uku, nadeak ne ko sebagai MC, nadeak ne mak ko meluak mani o nyanyi, nadeak ne mani o. Lah getoi duk bae penampilan rambut coa matching dak ku, warno nyemanyem, ciko warno abu-abu, putiak, biru, kuning, cem-cem buk ne, nadeak ne. Si ku madeak yo na, ko yo jano gen profesi nu sebenea ne, biduan? Kute ne, biduan uku, tukang musik uku, tukang diesel uku, bengkel uku. Lah si karu. Lah si karu idup nu yo. Lah tuan ne tau jano gen, amen uku spesialis kan unu MC o. Ko yo bengkel kulo, karaoke kulo, biduan kulo. Biduan uku. Ko kulo. Kute. Lah si ko yo semanei jano selawei ko yo? Lawei uku, manei uku, gen maksud gen? Manei lawei. Manei lawei. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tobat. Ah, sudah ko. Ko buleak ko yo jibeak ko gabada uku. Ko coa ko tinget kan kebaikan ku ngen ko selamo yo kan? Jano kebaikan? Ah, bi kedau taun ko mau tau uku yo, cigai ko tinget igai? Hau yo ko yo lalau ku ni idup kehidupan ku yo ko gak muat uku nak belakang o. Gen maksud nu petongan o? Uku lem uak ko, lem uak ko uku saingan ngen ko, uku profesi ku sebagai unu kulo. Ko jano gen pertamo ne ko salon, ko unu o jano gen rias pengantin. Uku lem uak ko supayo uku das nu. Ko kulo kemleak ko bae wawa, ko bi ade kute. Stom ko ade, umeak ko ade, kute usaho ko ade. Amen uyo ku nak semikir ko dengan caro ku madeak arak nu nak matai ko dau. Ko kira tui. Ade tun dio ko madeak uku, dio madeak, tun dio ko madeak uku. Peset uku ko madeak, kayo ko madeak, sengsar bo saleak. Gen ade gak nu yo? Coa kira gik ku, gik ku uyo uku bigi hati ngen ko. Kerno ko bae keleak ku milot. Cewes ko mini, cewes tun mini, tun madeak ko gen nu. Alah milot ku madeak gen tu. Alah madeak gen. Otok ku lasal cuak ulai cuak nyemak nien. Uku biaso coa pakai jilbab, rambut terurai rapi manja. Uyo gonong buk ku meker, bogoa meker karir nu. Ko bae milo mioi tun bogoa manye. Matui. Tun do kayo, tun do dapet caci ne, ko do gilo ne. Lah cuak metun coa uku meker-meker ko o, uku coa lok nak beak nu. Uku lok di atas nu. Walaupun uku nanggung kai nu, uku lok di atas nu. O ba uku bel omol mau ngen ko, sengajo uku bae lok. Au itu bodong, itu ilok. Nemo ku, ah, sudo o. Karo coa uku semikir ko ade ba tujuan, tujuan ku utamo ne. Kunya ko tebabeak keleak ku. Selamo niat nu kidek coa gi berkah, coa. Coa si gi berkah, nu palak ku ko. Ha? Emang ko mak ku, lah semua bau ko bak ku. Hoi, biasa ku ni mak nu. Coa, amen ko bungai cekiak ku ba, biasa bungai cekiak mak nu. Ciga ti bungai cekiak uye, bungai kibut uye ah. Ciga lah ka bungai cekiak uye ah. Uku madeak ngen ko, ko harus meker kulo. Keliak usaho yo ko bio. Wedding bi ko, dio bi ko, salon bi ko, bengkel bi ko, catering bi ko, jano bi ko, sudo ko, dekorasi bi ko, sudo bumai ko, tukang minyak ko, ngetem ko, lah ko yo jano gi uku madeak ke ko. Uku kute, uku ibarat gedung, gedung serbaguna. Wah, ciga si menjako ko. Ko bagiak rezeki idup ba, lok idup ba, ko idup dewek. Keliak ko. Sasa si kulo melei babagiak ngen ko, sasa si kulo babagiak. Ha, giliran uku lok bagiak ngen ko sudo yo, ha, pernah ku bagiak ngen ko. Coa ko tinget gai ngen uku, ha. Uyo cika kulo babagiak gai, lok ga ko kulo ko madeak ku kisit ka ade, lok ga, ah. Giliran ku coa bagiak ngen ko, ko madeak ku kisit. Giliran uku panen, ko lok kute. Giliran uku arak mukut, nebas, coa ko temulung. Ha, giliran uku panen lok ko isai ne. Sengajo ko, memang ko lok nujai, nujai didik bi bangga, muko tun mujai. Wadah bae gi lei. Seingat de kau bae rokok arah Sampoerna Mild, biaso ne Toppas, LA. Sudo bokok jano rokok murahan kau biaso ne linting tu. Uyo muko tun dah mani dah. Le dah tau. Padak bae bajau bling-bling. Cayo bae ko. Memang ko mani lok nujai. Mulai uyo ko lok ko baik-baik, cak ko lok baik ngen idup ku. Ko nyesal seumur idup ku baik, ko nyesal seumur idup. Potongan nu yo ba baik ba nendam, nak kubua nendam. Mako ko masuk nak kubua gese-gese cepat ne. Ha, jibeak tet mimbu, kunya ba potongan bulet ne pek ko nak kubua. Kau uku pek nak kubua, jibeak pek nak kubua. Nak opoi nembem ko idup igai. Uku ba manusia serbaguna kulo dah kadang-kadang ah. Ha, tahan banting. Oi. Kegio ko madeak uku serbaguna. Lah, oi memang uku cak kulo membuktikan. Amen ko kan nyata, amen ko nyata. Ko kerjo langsung, uku coa, diam-diam uku serbaguna kulo. Dukuan ko. Lah, coa uku dukuan ah. Uku coa, uku dukun beranak kadang-kadang. Uku lok kemliak ukuran ne, 14, 15, 16, 17, jahit 12, 12. Ijak obras kutuk-kutuk. Lok melawan uku melalui dukuan, makei kemnyen, mbem kemnyen. Ceko, ade kemnyen. Lah coa, uku madeak ngen tun, ade kekuak ku bayar, madeak ade ne unu karo lok unu, ade uku lok bau ngen. Lok penglaris. Coa, coa si penglaris, uku lok semikir ko, uku lok semikir ko, karo supayo aura nu o, ha, uyo uku melo meriah, uyo baik ko pakai ten kek, cua, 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 aku nyam kecantikan, ha, uyo unu, uku berdua pakai kek ten pok, tun, lah pakai kek, bang. Ubo, ubo lah, ade dukuan pakai kek, ubo. Ko du ubo dukuan, akei dukuan, ko akei dukuan yo. Lok malak uku, makei kemnyen, lok malak uku, cok ko nak malak uku. 3 kilo kemnyen ngen uku, aku dok 3 kilo. Ubo, ubo, usaho nyo nyo kelau ku se bengkel ijai, tukang ijai, mukut ijai, nebas ijai. Ko? Lah uku cak kulo payeak, cak kulo litok, cak kulo aura ku, cak kebintangan ku. Uku sebagai uyo berhijab, uku tobat, coa si tobat ulau, uku biso ulau gonong. Ulau gonong yo bengai meker usaho ne kenek pus ko bae. Milok tu milak ko. Amen nam ti. Mako ne ko o, jibeak makei dukuan, ijai jer koi no lacea. Lacea, sekundi awal ngua bahir lacea. Jo makei dukuan ba de buak kenek pon. Tus ne matei ko. Ha, do uku madeak men dukuan ah. Lah dukuan madeak ade igai dukuan incaran ku pat dolo, pat belakang ah. Pat bol bong ade dukuan. Jibeak ko maga ade ah. Lah si dukuan madeak ade na. Ngen dukuan ah. Si padeak ne coa si lai ge bayaran ade dukuan, dau persen ade na. Kundei 100%, cuma 12% ade na harus mengisi transfer. Si dukuan kecantikan ku dukunan. Lah, wah, uku cok lo ala, pokoknyo jano nadeak tun cantik harus pakai dukuan, pakai dukuan. Usaho ba. Lah, wai. Pikilah, bakal belago, uku cok lo belago. Uku cok lo belago. Mako iyo, uku berhijab ne, mako kemte aurat ku. Uku ulau ku biar biar, regia. Ku madeak ke perdukunan, ko yo didik mane si, ke mengiak. Ko yo menang, ko memani, mako lau lawi. Lau ku manui, uku lawi. Uku kulo tayu, uku kulo bongbui. Si ginu mani lawi kute de kong kong. Kute, nau kulo. Kira ko de kute, harus satu peron na. Uku kulo kute kata ko, kata. Coa si namen io, pokoknyo judul ne uyo. Uku, amen ko lok madeak, uku bi madeak. Ko cangai uwa. Uku juak. Punya kambing asai. Karo cak o ne menangu. Yo cak si padero ne, uku madeak aran ne, maran aran ne. Uku madeak aran ne. Manui. Kute ne lau. Cak de bagiak ngen tun. Pelaminan ko masang dewek. Bedok bi ko. Yo, tukang bioan sama ngen ko. Keterampilan ku ade dewek, ade sesi keterampilan ku dewek. Ha, mbak ko mulung cak ko git mulung. Mbak ijuan nu cak git ko mimo tau tun. Ha, giliran tun panen ko lok teko, ko da madeak lok ngine jo, lok ngine jo, lok ngine jok, lok ngine lipstik, lok ngine jok, bak ajuan. Lok sio awak rawakan kecantikan ku natural. Uku yo pokoknyo judul ne uku o. Lok madeak ko, nami lok mi oi uyo nyato ko bi namen uku madeak ko, tetanggo mi madeak ku madeak. Sengajo ku madeak ngen mui o nano. Mui o bibian kan binyot, binyot madeak. Nadeak ngen mui o, kadeak barak ku ngau ni, uku lok madep si nai pepun. Wah. Ko cak ko bap, ko madeak uku ah. Tak ada kau. Oh, madeak ku.